Олоной һонирхол татаһан «Ой. Эхин» гэһэн зүжэг Буряад драмын театрта январиин 18-най, 20-ой үдэрнүүдтэ дахяад табигдахань. Тиихэдэ энэ зүжэгэй үргэлжэлэл анха түрүүшынхиеэ эдэ үдэрнүүдтэ мүн лэ дурадхагдаха байна. Уласай ажаһуугшад «Ой. Түгэсхэл» гэһэн зүжэг январиин 19, 21-дэ харахаар аргатай. Александр Островскиин пьесээр энэ зүжэг табихадаа богони болгохо аргагүй байгааб гээд найруулагшань Олег Юмов тэмдэглээ һэн. Мүнөө манай студидэмнай Буряад театрай захирал Цыпилма Очирова, мүн энэ зүжэгтэ наадаһан, наададаг Чимит Дондоков хоёр ерэнхэй. Сайн байна, айлшад. Сайн байна. Сайн байна. Ямар удхатай энэ зүжэг гээшэб, юундэ илангаяа энэ зүжэгтэ анхаралаа табиһан байнабта? Мүнөө жэл бүхы манай Оросын уласай дэбисхэр дээрэ агуу ехэ ородой драматург Александр Островскиин 200 жэлэй ойн баяр боложо байна. Тэрээнһээ эхилэн Союз театральных деятелей гээд Москваһаа баһа нэгэ грант соносхоһон байна. Тэрээндэ баһа бэшээд лэ, диилэжэ гарахабди гэжэ нэгэшье найдалгүй бэшэһэн аад лэ, гэнтэ 100 гаран театрнуудай хоорондо, 11 театрнуудай хоорондо шүүжэ гараһан байнабди. Амаргүй ехэ амжалта лэ даа. Тиимэ. Тиимэ. Тиигээд лэ тэрэнээ табиха болоод лэ, Олег Юмов табиха, найруулагшань. Табиха болоходоо баһа ород хэлэн дээрэ бэшэгдэһэн зүжэгые буряадшалха хэрэгтэй юм ааб даа. Тэрэнээ баһал ехэ, ухаангүй ехэ ажал байна гээд лэ, яагаад буряадшалхабибди гэжэ баһа томо асуудал гараһан байна. Тиижэ байтараа лэ буряад зоной хэлэгшээр, айлаар ябанхаар абдараа уудал гэдэг. Абдараа уудалжа байтараа лэ оршуулгыень олообди. Хэн оршуулһан байгааб гэхэдэ, манай мэдээжэ оршуулагша, драматург Норпол Очировой жэнхэни гоё буряад хэлэн дээрэ оршуулагдаһан лэ зүжэг олдоо лэ даа. Ямар һонин гээшэб, ямар гайхалтай. Зорюута энэ 200 жэлдэнь зорюулагдажа олдошоһон. Тии, харин. Тиигээд лэ бүтэхэ юумэншни бүтэхэ тээшээл болоо лэ даа. Нээрээшье ехэ һонирхолтой зүжэг гэжэ бишье тэмдэглэхэ байнаб, юундэб гэхэдэ, «Ой. Эхин» гэжэ түрүүшын хубидань би ошоһон байнаб. Тиигээд зал руу ороходо нэгэ ондоохон лэ даа, ондоо байдал гэхэ юм гү даа, харагшадайш һууха зал соо, тайзан дээрэш нэгэ ондоохон байдал түхеэрэгдэнэ. Счастливцев, Несчастливцев хоёр эндэ тэндэһээ гэнтэ бии болоно, ороно, хүхюутэй хүбүүдүүд. Тиигээд энэ зүжэг дээрэ олон лэ зон наадаа юм ааб даа. Хэдэн үеын зүжэгшэд наадааб, хэд наадааб? Хэдэн үеын зүжэгшэд гэхэдэ, манай дунда наһатан болоно. Ну, юунууд, Санкт-Петербург театральна академи дүүргэһэн, тиихэдэмнай тэрэ ехэ ахатан, аха дүүргэһэн Узгайхын студи, Болот Динганорбоев, Солбон Субботин, Биликто Дамбаев гэжэ байгаад. Тиихэдэ манай энэ залуу халаан, хэн, Щукинска училище дүүргээд ерэнхэй залуушуул наадана. Тиигээд Владивостогой студентнүүд гээд, манай тэрэ хуу дүүргэһэн залуушуул гээд. Хуу гоё хабаадаабди. Хэдэн үеын зон наадахада һонирхолтой лэ даа. Һонирхолтой байна. Тиигээд баһа урилгаар Монголһоо айлшан ерээ, зүжэгшэн. Тиимэ, Монголһоо амаргүй бэрхэ, амаргүй шанга Самбуугийн Сарантуяа гэжэ нэгэ актриса, артист, зүжэгшэн ерэнхэй, амаргүй бэрхэ даа, хаража. Иигээд хаяа гэжэ андалдажа, юунэ, зүжэгшэдүүдые гэжэ эндэһээ тэндэһээ дуудаһан хүнүүдээр гээд хүдэлжэ байхада баһа юун гэхэ болоноб даа. Бэе бэеһээ баһа, бэе бэеһээ дүршэлһөөрөө юумэн хубаалдана. Тиимэ. Энэ ямар гоёор эндэ иигээд хэжэ байна лэ, энээниие баһа ажаагаад иигээд хэхэ байгаа гээд лэ. Иигээд өөртөө нэгэ ондоо Һонин юумэ. Өөртөө нэгэ ондоо юумэ абаад, тэндэһээ һайниие абаад, мууниие хараад, иигээд лэ. Тиимэ, мэргэжэлэйнгээ онсо юумэнүүдые хаража, хүдэлжэ байхада һонин лэ байгаа юм ааб даа. Тиимэ. Самбуугын Сарантуяа асари томо одон юм ааб даа, Монгол уласай. Тиимэ, тиигээд олон жэлэй монгол театртайгаа хүдэлдэг байгаабди, хүдэлдэг бшуу бди, тиигээд һүүлшын жэлнүүдтэ лэ жаахан, заахан таһарһан байна. Тиигээд мүнөө жэл гастролёор Улаан-Баатарта ябахадаа лэ урижал ерээд, баһал хани барисаяа саашань үргэлжэлүүлэе гээд лэ уриһан байнабди. Тэрэнһээ боложо гэхэ гү, энэ зүжэг гурбан хэлэн дээрэ наадагдаа гү? Баһа ямар удхатай байнаб, миин бэшэ байһан байха. Тиимэ, манай найруулагша бүхы хэһэн юумэндэл гүнзэгы удха оруулдаг. Гурбан хэлэн дээрэ наадахада, тэрэмнай баһа нэгэ талаараа залуушуулда баһа хэрэгтэй юм ааб даа, ород хэлэмнай. Тиигэбэшье тэрэ гүнзэгы удхань ямар бэ гэхэдэ, ерэһэн харагшад шагнана буряадаараа, монголоороо, тиигээд лэ һүүлшын һүүлдэл ород хэлээрэл түгэсэнэ. Юундэб гэхэдэ, манай мүнөөнэй ажабайдалнай лэ тиимэл болошоо ха юм даа, бүхы буряадууд лэ ород хэлэнтэйгээл холёод лэ, холилдошонхой, үгэнүүднайшье, хэлэмнайшье мартагдажа байна. Тиигээд лэ ерэжэ хараад лэ, энэ юун боложо байна гээшэб даа, юртөө гээд лэ өөр тухайгаа бодохын түлөө лэ гэжэл лэ найруулагшын. Тиимэ. Баһа нэгэ хажуу тээһээ өөрыгөө хараха. Тии, хажуу тээһээ өөрыгөө хаража, саашаа яагаад байхабибди, хэлэеэ алдажа байнабди гэжэл лэ һанаа оруулаад лэ бусахыень гэжэл лэ найруулагшамнай ойлгуулна баһа. Нээрээшье һонин байна, иигэжэ найруулагшын нэгэ хараса болоно гээшэ ааб даа, өөрын хараса, хайшан гээд энэ сэдэбые иигэжэ ойлгуулхамни бэ гэжэ. Тии. Һонин лэ даа. Тии, илангаяа энэ зүжэг ямар сэдэбтэ зорюулагдаа гэхэ гү, мүнөө үеын бэрхэшээлдэ гэхэ гү, ямар удхатай зүжэг гээшэб? Таанадууд энэ эхиндэнь энэ видеоролик юумэ хэжэ байжа, буулгабари хэжэ байжа, нэгэ гоё һайхан хубсаһа үмдэнхэй, ладла ой соогуур хюрөө юумэ, һүхэ барижархёод гүйлдэжэ ябана. Тии, мүнөө ой гэхэдэ, ой гээшэмнай лэ тии баһа ой, ганса модон ой бэшэ, хүн ой байна, город ой, баһа нэгэ хото ой, шулуун байшан ой гээд лэ тии. Баһа тии энэ ой соо хуу, баһа хуушанайнгаа тэрэ хүтэхэл юумэ үмдэхёод, буряад набтар дэгэл үмдэхёод, үдэрөөр бариад ябаха бэшэшье, баһа нэгэ гоёор баһа залуушуулые дуудаха гэһэн лэ юутэй юм гээд даа гэжэл һананаб даа, баһа. Тии, 150 жэлэй, 150 жэл урда тээ бэшэгдэһэн зүжэгшье һаа, манай үетэй, асуудалнуудтай ехэ таарана. Тиигээд лэ ганса тэрэ ойгоо хуу тайрижа худалдахёод лэ юунтэй үлдэхэбибди? Баһа тэрэ асуудал. Тэрэнһээ гадна энэ Чимит зүб хэлэбэл даа, «каменные джунгли» гээд ородоор хэлэнэбди. Бүгэдэ хотодо байгаад лэ ой соо шэнгеэр бэе бэеэ танихаа болёошонобди. Тиигээд лэ тэрэ ой соогоо төөринэбди. Тэрэнһээ гадна мүнгэндэ шунахайраад хүнүүд ябана ха юм даа. Тиигээд лэ ажал хэнгүйгөөр лэ мүнгэ, холо мүнгэ олоод лэ ябаха тиимэ нэгэ саг болошонхой. Тиигээд лэ тэрэнээ лэ баһал харуулха лэ һанаатай лэ даа. Һонин гэхэдэл, хэдышье хуу урдандаа бэшэгдэһэн зүжэгшье һаа, мүнөө үеын асуудалнуудта ехэл тааруу гэжэл лэ. Нээрээшье тиимэ болоно. Ямар һонин гээшэб иигэжэ, тэрэ олон зуун жэлэй саада тээ бэшэгдэһэн юумэн мүнөө болотороо, тэрэл бэрхэшээлнүүднай тэрэл зандаа үлэнхэй, хүн зоной һанаа зобоожо, мүнөө иигэжэ үшөө нэгэ 200 жэлэй үнгэрхэдэ баһал энэ тэрэл асуудалнай томойжо гараад ерэжэ байгаагүй юм болохо байгаа. Тиихын түлөө нээрээ лэ хүн зон ойлгохо ёһотой гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ, Чимит, Несчастливцев гэжэ хүниие нааданаш. Тиимэ. Тиигээд энэ роль шамда хэр байгааб, хэр дүтэ байгааб? Энэ роль гүйсэдхэһэндөө ямар һанаа сэдьхэлтэй байнабши? Тиигээд энэ найруулагшын хүсэлые дүүргэжэ, бэелүүлжэ шадаагша гэжэ һананагша? Ну, найруулагшын хэлэһэн хүсые, ну, үзэнэл даа, туршанаб, тиигээд ямар юутэй бэ гэхэдэ, энэ роль намда энэ Несчастливцевые наадахаш гээд, ну, юугээ, дурадхахадань, дуулахадань би уншажа эхилээд лэ энэ «Лес», «Ойе». Тиигээд түрүүшынхиеэ уншахадаа ехэ ойлгоогүйб. Тиигээд нэгэ хайшаа юун гээшэб гэжэ ойлгоо һанаад, хоёрдохёо уншахада ерээд лэ гансал Несчастливцев гээшэнь, ямаршье намда лэ ямаршье гоё роль гээшэб даа, артист. Арай зайгуул, эндэ тэндэ зайжа нэгэ зүжэг харуулаад лэ, һанаамар, нэгэ олоһоноо эдеэд лэ, тиигээд лэ үмдэһэнөө үмдөөд лэ, нэгэл арай тиигэжэ энээниие хадагалжа ябахам, иихэм тиихэм гэжэ ябахаар нэгэ тиимэ үдэрөөр байдаг хүн. Үдэрөөр байдаг хүн шэнги би нэгэ баһа нэгэ жааб залуу байхадаа баһа нэгэ юун гээшэб даа. Ну, тааруу байжа байгаа, өөрыгөө хаража байжа, өөрыгөө хараһан шэнги нэгэ би нэгэ жааб ябахадаа юундэ нэгэ хонишоной помощник, помощник гэхэдэ юун болодог бэлэй? Туһалагша. Туһалагша. Тиигээд лэ хонидуудайнгаа урда дуугаа дуулахаш, хонидуудайнгаа мааралдахада тэрэ, өө, намда лэ гайхашаржа байна гэжэ һанахаш. Тиигээд лэ тэрээн шэнги лэ тэрэ нэгэ хаанаһаа гэжэ хуу зайха, эндэ ерэхэ. Тэрэ, тиигээд тэрэ гүнзэгы сэдьхэлтэй адли тэрэ гэнэн. Энэ гэнэн, хон гэнэн. Иигээд тэрэ энэхэн тэрэ баян помещица Гурмыжскын тэрэ юундэ ерэхэдэнь лэ хуу тэрэ хуу гоёор худалаар нэрэлдээд лэ, иигээ тиигээ гэжэ. Тиихэдэнь үнэн зүрхэнһөө хуу юундэнь үнэншэжэ, этигэжэ. Этигэжэ байхадань тиигэжэ мэхэлжэ тэрэ гүнзэн тэрэ нёлбор досоонь байхадань тэрэ баһа ехэ гэнэнээр иигэжэ хуу юумэ һанаха бариха. Ну, тиимэ нэгэ ехэ намда ехэ дүтэ нэгэ. Тиигээд лэ, ну, Островский гээшэ би мүнөө вообще юунһээ, институт, академи дүүргэхээр түрүүшынхиеэ театрта вообще артист болоод, профессиональный артист гэхэ болоно гү. Түрүүшынхиеэ ушарба гээшэб, тиигээд ушарба, түрүүшынхиеэ. Тиихэдэ нээрээ ямаршье ехэ бэлэг, одоол нээрээ зарим артистнууд бүхы наһаараа ябаад, Островский наадаха гээд, мүнөө үзэбэ гээшэб, энэ нээрээ ямаршье ехэ, ехэ талаантай. Һайн лэ даа, иимэрхүү ехэ һайн рольнууд шамда олоор тудаг лэ даа гэжэ хүсэе. Болтогой даа. А энэ зүжэгөө, һонирхолтой зүжэг гээшэ ааб даа энэ, театральна хаһадатнай бии болоһон, тиигээдшье миин бии болоо бэшэ, грантаар шүүжэ, Россия дотор аяар 100 гаран театрнуудай дундаһаа 11-эй тоодо орохо гээшэ амаргүй ехэ амжалта болоно. Тиимэһээ энэ зүжэгые манай уласаймнай хүдөө нютагуудаар харагшаднай хараха аргатай байха гээшэ гү? Аргатай даа. Юундэб гэхэдэ, буряад театрнай хүдөөгөөр ябажа суурханхайбди. Анха түрүүшынгөө театр бии болоходоо хүдөөгөөр лэ ябажа зүжэгөө харуулдаг байгаа ха юм даа. Мүнөөшье хүрэтэр манай наһанай, танай наһанай, манай үеын хүнүүд лэ бурдрам ерэбэ гээд лэ зундаа хүлеэгээд байдаг ха юм даа. Тэрээн шэнги лэ энэ зүжэгөө, энэшье ганса зүжэг бэшэ, шэнэ ондоо зүжэгүүдые абаад лэ нэгэ заа дулаан болоходо лэ ябаха түсэбтэйбди. Тии, шэнэ жэл гараба, ямар үшөө түсэбүүд, 100 жэлэй ойдо олон лэ үйлэ хэрэгүүд болохо. Тиимэ, бүхы манай мүнөө энэ театральна хаһамнай сентябрь соо эхилээ һэн, бүхы лэ шэнэ премьернэ зүжэгүүднай лэ бүхыдөө лэ 100 жэлдээ лэ зорюулагдана гэжэ ойлгоё. Тэрэнһээ гадна мүнөө Сагаалганаймнай тоглолтонууд бэлэдхэл боложо байна. Гурбан һонин тоглолто болохо, жааб үхибүүдһээ эхилээд лэ, дунда наһанай, тиигээд лэ томошуулда зорюулагдаһан концерт наадан тоглолто бэлдэжэ байнабди. Зэ, һайн даа, хүндэтэ айлшаднай, ажалдатнай аргагүй ехэ амжалта хүсэе, түсэбүүдтнай олон, хэхэ юумэн ехэ, тэрээнээ хуу бултыень бэелүүлжэл, харагшадаа жэнхэни һайхан буряад хэлээрээ, хүхюун дорюун наадаараа хүнэй зүрхэ сэдьхэл баясуулха, шэхэ хужарлуулха наада зугаагаараа лэ баясуулжал байгыт даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Һайн даа. Харин харагшадтаа дахин һануулъя, эдэ үдэрнүүдтэ «Ой эхин, ой үргэлжэлэл» гээд шэнэ премьернэ зүжэгүүд табигдаха, бултандаа ерэжэ харахыетнай уринабди.